Waamma diggoona beetote oogetona ashuche Kafi Televizhiine dabbechina'ot. And goore haaneenon Kafi Televizhiinooche dechaa giddetone. Haaneenon yaaboon at ciirooch bedanat itooshich yago giddeemmo ta Addisu Mangashatane. No haaneenon dabbeemmoch oogona tadleton. Shaachi kefiya ixo Tophiye shodde shiisheena'o bonoshina bonoshina oogee doyeena'on bono shaddee beetona, ikkittinoona bonoone xeebeet showe moosho tunon Bongi University doya dojje phire teknolojina macce tiqqe gaace hille prezidanteno Dokter Yericho Biran ariichitone. Ebin boogeti woddittinoona taatittino showe ikkittino chaymmiye yabe qaaroona 18nne kaallich Bongi University bi baarit goorooche. Sheqqe haano Antene Fiqadichone, dabbiimmo no giddiyeemmone. Ifederi taate sheero kachit Shashkeb 29n shalligooch gedona natnatoona shodde shiishe deco federeshine mikkire kexo maccit xepphoommona beshet 17 natina'och baareebe yagite. Bongi Universityo 2016 maare nati Tophiye shodde shiishe decon University qeeje shuunechina'ona dojjechina'ona tookki oogite. Bongi University dojja doye phire teknolojina macce tiqqe gaace hille prezidantino Dokter Yericho Biran bo qoodoona, Shashkeb 29 Tophiye shodde shiisheena'o bonoshina bonoshina oogee doyeena'on bono shaddee beetona, ikkittinoona bonoone xeemmoch inde moosho tunete itone. Iyaate senedon Bongi University dojja doye phire teknolojina baarit daggechino dojjechino Geetinet Gebre Mikael gidditino tunemmona, ebi senedon xepho tunoona dojjechina'ona doyechina'o echoona qoyton tijjoona aboshiche Tophiyooch shinnooye damba beet shodde shiisheena'o ebi decon bono oogemmoch tuno oogichi emirikkim mooshone iteete. Shiisheena'o bonooch qocoona amitinon baach yechi hamoye ikkoochon baro oogeyoona doye daamoona tunegaata beshon worganikkimmona qeeci bekkehe getoona tijjiteete. Agatona Tophiye daggooch meet baareena'o beeto tunon tijjit dojjechina'o shodde shiishe baaron baari beeto shiisheena'ochi qocoona kiineena'o kechi bekkoona ikko baro waane doyo daammi beeto bi tunoone iteete. Qoyton immit Bongi University doyechina'o bono qoodoona ooge xaa'o imaa quyee beetona baaree beet shodde shiishe baarooch shaago oogi worganikkimmo tunon biriyoona, Bongi University ebi baaron University daqqoona bi baariyemmoch qanno oogi gallatiimmone iteete. Ebi goorooch tookki timo qaawimmo diggittine moosho bi tunetoch koonjo immi shuuno qaawihe getoona Bongi University dojja doye phire teknolojina macce tiqqe gaace hille prezidanteno Dokter Yericho Biran malletetone. Shodde shiishe deco oogee beet goorooch macce taatittinoona ikkittinon xiishiyoona quyooch tunon gettit Bongi University prezidante boyechinoona prezidante kereno Doono Terefe Haile Mariam showe no waane bi quyaa beeton keeyo qaawihe getoona shalligichitone. Ciiroocha doyechina'o daggooch echa wochi gedoona barbare wojje shaafiron gawaatoona xobo toocite. Yeshet haanoona Bongi University hille prezidante boyechoona prezidante kereno Doono Terefe Habte Mariam andi goorooch shiisheena'o daggooch bekkee beet barbarittine shalligeena'on tishoona ikkittino deewo qaawihe itone. Prezidante kereno dakkoona 18nne gudooch baaree beet shodde shiishe baaron bo University bi baarimmona barbare moosheena'on xepphiyoona tunono dakkoona malletetone. Ando sheqqi haano Antene Fiqadichone, dabbemon giddiyeemmo. Tophiye shodde shiishe deco beshet 17 natina'o daggooch baareebe besheto tunemmona 2016 maare natooch Shashkeb 29 Somale woraafo Jigjigi katemoocha baariyeemmo tuna. Ebin xepho tunoona Bongi University barbare sporti tophiyoona paanale iihaatoona shodde shiishe decon University qeeje shuunechina'o, dojjechina'ona doyechina'ona tookki qeecinoona baarite. Baare goorooch no yibbaatisina'o bono immit qoytoona Tophiye daggooch meet baareena'o beeto tunon getoona shodde shiishe decon baari beet mooyina'ono tijjiteete. Shawooni andi goorooch no beeggemmona wodde barbarittine shalligoone beeto, hala noocha i beet shalligo aalla bulla taacha i beetone beeto. Tuna balle bino kitaa mitoocho ebiche xallo noone daamo akkiyaache. Tate gabo nooch beete i beeti mooyo taacha aalla. Ebi tunet qoodooch ebiyaaf beeti siraatoona wosseneti shiisheena'o baach yaaboocho tuneba, noonoy baatoocho tuneba, bulli mooyooch aab shiichi bono beet qoodooch bareena'o baatteeheete. Baatteebe bono waati noone beeto. Ebiche timona and waati taato ebi aafo koonjo imaa shuunee beeto hagooricho baarit kaattona hala no ammo shaahi beetone. Ibaro no giwooch beeton noonna noonna no shuune xaa'ooch. Taacho beshe iine no beeto shi, noocho beshe iine no beeto. I beet shalligeena'on yechiyooch indittinoona doyechina'on tookki hanaach gooron no baari beeto. Baroon bari beeto kinnoo ebi aaf, barbara macceena'o, wodda macceena'o beeto tunoon ariibeena, no baach beshoo noone. Noone, no noonoon baacheeto yibbaatemmo, no qocoon baacheeto oogiyemmo. Bara qoco alloone, ikka qoco, ikka noono i'ina, no toommooch boono tiit gorooba. No konatette noon achaa, no noonoon achaa, beebe noochat gorooana. And waati no taato, barbara noone noon, barbara qocee no beeti shaweetinoon gibanoona ariimoona. No barbarittinoon ikkoon tuno, ikkittinooch yechi'ina, barbaroo no tunoon xiishiibe. Barbarittin raggo beeti ikkittinoon kuppi'ina hamo qaawe immi shalligooche tiimmoona. Hana achi ara shaabatana toy aafi beddaha kota, oogiye beeti baarooche no beeto, baarooche wa mergon shaaketan gato shuuno. Ebommono shoodde shiishe na'o daggooch bekkee beeti barbarittine shalligee na'oon tiishoona, barbare maccee na'o beeti showe tunoon digenoona ikkittinoon deewo qaawihe iteetam. Barbarittine moo uncinimmona gutta qoodi'i beego qaawihe mi, taachi gille qoyito beete ikkino, taacho besha ii beeti caappo beete. Taacho besha, noono taacho besha, maccoo taacho besha, giido taacho besha, ii beeti shalligo beete. Ebi shalligo wotta tiisho biqa i gaata, and no ikkootte, no shaweechi waa beeti diccoon gogaboone no getiga tunemmo tooni. Illa taach taacha geti gaata, kuxeere barbari qoodiyoone tunem ebi ikka caappoone tunem. Guttine caappo, biichon qajjichi ashicho koppe beeti maccoo woddati goono. Tahoono tunaba, halla beemoono tunaba, yibbaatoono tunaba, and no shiishe raggooch, no noonoon yibbaatoocho, ciige beeti ikkikkeeno beete. And aagate raggooche, aagate shawe raggooche, diccite gettee bee shaweena'o raggooche ikko Chaayine shawo. Ebi Chaayine prezidanto, Amerikaanooch biya mi gaato, biichi noono Chaayinoona yibbaatahe. Hindo biya mi gaato, Chaayinoona yibbaatahe. Aroon wochi biichemmi teknolojiyo beete. Ebi geto, bi noonoon yibbaato geto, bi noono barooye damboone geto toono. Ebin taatoona daammi'ina, shuunooch no heechimmo gaata ii beeti mooyo beete. Ando wondo halla ndi geti shapo nooch alle, gabe shapo nooch alla. E mooyon halla gacce, gaccacce ii beet mooyoono, digane shapo nooch alla. Inde iratoo amoone, halla no gaba beeton no geta beet mooyo, de shawo kindi aafa beeta. Shawo beeta no geti gaata, and wodda qi chooqa beeti qoodooch, hini mallooch waye beeta shooto naba. Hallin yibbaata beet tawoona, tawaani amo quye hii beet moono daam gaata, no shaween oogicho akkeyon immi shalligoone tawaana beete. Barbara macceena'o, barbara noono yibbaate beetinoon, beeti shaweetinoon xiishi'i ariimo qaawi. Ebiche tiimmoona, barbara noonoon yibbaate beet asheena'o, hini ikka shawe tookka no beegaata noonna noonna dego qaawihe. Ikkoon ikko oogiyo qaawi, ikkoon ikko dego qaawi. Ebichi qoodooch, ebin shalligoona, ebin shawooch xuri'i kindimoona tookki gibane beemo qaawi. Eba alla gaata ta besho taane. Ta noonoo ba yibbaata, ta baache immo, immi shalligo bee gaata tookki beemon ooga maggombet ne oqatan. Ebichi qoodo ikkikka bootooche, ikkikka no manino tuusooche tiitona, no noono baach, no ariyo baach, no maccoo baacha ii beeti asheena'o beeteete. Ebi shalligooche keye, ta immoye no immon shalligo qaawi. Tookki beemon shalligo qaawi. Ikkoye ikko alloon baro beemo hakkaache. No bulli barbari'i no beemo hakkaachoone gaton. Shinna shirta beda macceena'o, barbara qocach macceena'o beeti shawootinati qoodooch, ebarino oogimoona, ikkoye ikkoon degoona, tookki'ina yesha'i beemo qaawi immi wochoon taabbeet. Shoodde shiishe dec oogiyo macce daggooch arichoona katiniyoon hallimmo tono gattata. Woddittinoona tatittino showe ikkittino chayimmi yaabe qaaroona shaashikke bi yayiito guttuma ara shirte maareena'ato Jijjiga baare maara shimtin Itophiye shoodde shiishe na'ona macce decon xepho tuniyoona qabaabigme Itophiye macceenoochi woraafe taate kice xoobo Teeppi katamoocha giite. Xaawooche Amaanuel Hayil Deejjit Haanoon taammine bayyan dabbemoon giddeemoon. Guude daqqoona ooge beyagit shoodde shiishe sheena'ona macceena'ochi tooci harash mittinne dechi baarooch woraafe inde yaa'aniye noonino doono Wondimmu Kurti, shoodde shiisheenoochi mikkire kechi inde yaa'aniye noonino doono Mettu Akina, woraafe taate inde ceekkechi doono Tsaggaye Maammi, barbare daqqoochi beeti yaabechinoona showe geenino ebommono ceekketi beeno daneeteete. Xoobo dimbaato naqechiti woraafe shoodde shiisheenoochi mikkire kechi inde yaa'aniye noonino doono Mettu Aki, Haduri baaro woddittino ikkittinoona tookkittinoon bekkiminoona ooge bee totinoon gattitoone. Eb ooge beeti baarechi inde gabo maccoo daggoochi beeti yeshoon kuppiyoona. Tophiye ikkittinoon quyooch tunoono doono Mattu Aki biriitone. Xoobo chiinati woraafe taate inde ceekkechi doono Tsaggaye Maammi bo qoodona ebi shafiroo shoodde shiisheeshena'ona macceena'o ikko baroon giddeemmo diganeemmona archeemmoch malloon qechi xoobo tunoono gettitone. Ebiye no barittine daggooch beeti ikkittinoon biriimmi xoobo tunoon doono Tsaggaye Maammi tiijjitone. Ebi Teep katamoocha oogeti shoodde shiisheeshena'o baaro barbare qoce duubina'ona paanaale iyaatona qeeciinoona baareheechete. Waammoch Shaashkebi 29ch woddittino tatittinona shoye tookke ikkittino imiyaabe wochona baariyeemmo tunemmona, Shaashkebi 25 manittino, 26 woddittino, 27 tookkittino, 28 wotta Tophiye dicoo getaa baariyeemmo tunoon kechiti yamiyo malletehe. Dubbiyooch ummi beet barbare michi aafeena'on qaabeet noona gaacho hakke gaata ketaamitoye beshe ii showooch gaacho hakke gamiye xu'u boo tunoon catti Dubbiye goye koore kexo archita. Dubbiyo indittinona bi arche beet avukaade yeeyon daakka barbareen mene maayi aafeena'o gaminoona ummi beeto tunoon Dubbiye goye koore kexo archita. Sheqqe haano Marshe Seefchone dabbeemmon giddeemmone. Dubbiyooch ummi beet michi aafeena'o woddeena'o tunoon biriit Dubbiye goye koore qechi wulleeno doono Axinaafu Abbebi 800 hektaarooye dambe avukaade yeeyo Dubbiyooch ummi beeto tunoon malletetone. No Dubbiyo avukaado tunaba firaafire yeeyona and beet daqqoona gaawe yarkummi hinnooche beeto. Inna ebin ceennemmona avukaadon baach dammaa no geti gaata, and bedda no Dubbi daqqoona 800 hektaarooye dambe avukaade yeeyo no Dubbiyooch beeto tunoone bi arche beeto. Wulleeno shoona bo malletetoocha beshet yeeye natooch 33,000 kuntaalooye dambe avukaade yeeyo daneto tunoon biriitone. Hadur natooch baach och beshet 2015 yeeye goorooch 33,000 kontaalooche 15,000 kontaaloone daggi gabiyooch no daachiito. 15,000 kontaalo daggi gabiyooch daachiyo noomona echete, wodde humona haddeem kontaaleena'o echete teketon. Silezii ebicha beeti gabiye daanooch beet irteena'on guudoono tunaba woraafoona daqi daqqoona beet kutinoona ibbaatabe no waatinne no beetete. Avukaade yeeyon ummi beet gochi qeechina'o daggooche no ibbaati tikkikeena'o hadur natooch avukaade yeeyon kemona wodde gaacoon boono danoon gettichi waam goorooch beshitoona ummiyooch boono qannoono biriitete. Wulleeno daakkona bo biriitoocha danet ubbe yeeyooche 15,000 kuntaalooye dambe avukaade yeeyo daggi gabiyooch giddoon malletechi hadur natooch ebiye beshe daachoon koberiyooch kupphe shuuraro giibete iitone. Andoota ciiroocha ispoorte qiiheno aanno beshemmona Awuroppe Champions League kote 5nne kayina'ona Arsenal, Real Madridna PSV beshoon hakkiteena'o tunemmona Manchester United, Bayern Munichna Inter Milanna teppoon gogoon hakkitete. Agoor and bedda ha get Champions League kote kayina'ona and bedda ha 12 kilebeena'o duppi beshoon xaayoon hakkitete. Ebi shida keshe qomete aroon dabbish wot kayina'ona kote kooch beet Manchester United Turke showooch hamona Galatasarayna bi geddit kayona 3 taato tunet daachoona teppoon gogoon hakkite. Manchester United keejje goolon Alejandro Garnacho, Bruno Fernandesna Scott McTominay haddiyoon hakkiteena'o tunemmona, Hakim Ziyechna Akturkoglu Galatasarayich kwaasoon dabbona daaniyooch hakkit kaachechina'one. Semen London kilebo tunet Arsenal Fly Emirates Stadiumoocha Faransaaye kilebo tunet Lensin biihona 6-0 tunet daachoona beshona waami gudooch xaayoon hakkeem daachoon dano hakkite. Arsenalich gooleena'on Bukayo Saka, Gabriel Martinelli, Martin Odegaard, Gabriel Jesus, Kai Havertzna Jorginho haddiyoon hakkitete. Madfenyeena'o beshoon dabbona duppi beshoon kaamona xaayoon hakkitete. Madfenyeena'o batibate kote 45 daqiiqe kaache goorooch 5-0 tunona yaabbibe kashe goorooch kechet baach Ingiliize kilebo tuno hakkitete. Bare Champions League kote kayona Champions League doome sitinach kilebo tunet Real Madrid Santiago Bernabeu Stadiumoocha Xaaliyaane kilebo tunet Napolin biihona 4-2 haaza haddiyoon hakkiteena'o tunemmona Napolich Simeonena Anguissa haddiyoon hakkit kaachechina'one. Inter Milan bi geddet kote kayona 3 taato tunet daachoona teppoon goge gaddooche keyon hakkite. Shiichi duppi beshoon xaayo hakkitona kote kooch beet Bayern Munich bi qoodona Copenhagenna bi geddit kayoon goolo haddiyaanon keyona teppoon gogo hakkite. Awuroppa Champions League kote kayina'o ciire daqqooch shaggiteena'o tunemmona 12 kilebeena'o duppi beshoon hakkit kilebeena'ona. Spain La Ligae awudde kilebeena'o andin kooti duppi beshoon hakkit kilebeena'o tunona liige daqqoona shiiche daqqooch kotetete. Oogitoona shiichet Kafi Televizhiine dabbechino, ta najeecha no geddet haaneena'o damba dabbi beeto yaggitoon shaahetete. Haanoon itoshin shaakkiyona ta Addisu Mangash, tookka yaggo geddet no adooche beshem qanne ito dabbeemoocha taltoon gallamme gooro qaatto.